Axkan nikan tikate ika toweyi temachtiki ompa Tetzikuko altepetl, ika toweyi temachtiki Juan Pichardo huan Andrés Peralta Rojas. Kanin tinemi, temachtiki? Nehua ninemi itech altepetl Amanali. Huan tehua, temachtiki? Nehua ninemi ompa Kuatlinchan. Huan in weyi temachtiki Hermilo Herrera, kanin tinemi, temachtiki? Nehua ninemi ompa altepetl Tekuanulco. Ihkuak tipeu timomachtis tonahuakopa, temachtiki? 30 xiuitl ako, hace 30 años. Huan tehua, temachtiki? Nehua in tlahtoli nihsalohua ihkuak sa ye nika tlahtek nonantzin, nihkakia. San niman ihkuak yehua onimikiliuak, san niman nihkahua, huan nihkahua ma pano miyake xiuti, ihkuak okachi noskaltia nipehua ninomachtia. Huan inon kin ye kipia 8 xiuitl. Huan tehua, temachtiki? Nohki nitlakat ipan nahuatl. Nokolhuan huan notahuan tlahtoaya nahuatl. Huan nehua nohki oniksalo, onomachti. Huan achto ihkuak nikpiaya 12 xiuitl, nipinahuaya nitlahtos ika totlahtol. Kexki xiuitl tikpia ihkuak tehua timomachtis kaxtilankopa? Nikpiaya 15 xiuitl ihkuak nipeu nomachtis kaxtilan tlahtoli. Kema. ¿Cómo está la lengua náhuatl en Texcoco ahorita? ¿Cuánta gente ven que lo habla en los pueblos? ¿Qué actitud ven de la gente joven en los pueblos? Bueno, nikan Tetzikuko, in telpokame huan ichpokame amo kineki tlahtoske ika nahuatl tlahtoli. Pinahua. Huan kihtoa, tleka nitlahtos ika nahuatl? Amo nechtlaxtlahuiske ipampa nitlahtos nahuatl. Huan tehuan amo tiktemoua miak tomin. Tehuan tikneki ma xochikueponi oksepa in totlahtol. Tikinmaktiske in pipiltoton in akin techikanhuia. Pampa amo polihuis in totlahtol. Yese in totlahtol tetlatlamachti, kuakualton, hualneski. Huan tehuan tikneki amo polihuis in totlahtol. Huan Amanalko altepetl, tlen pano ompa? Tlen pano ompa itech in noaltepeu? Ompa in mochtin tlaka, itlahtlakol in pinahuistetl, huan in tlahtlakoli tlen mochtin kichihuaya ipan in toaltepetlaka, kinpinahuiyaya huan noso kinkuahuiyaya. Ipampa axan in mochtin telpokame yakmo moyolchikahua tlahtoske totlahtol, huan yehuanke kachi kuali kineki kixmatiske okseki tlahtoltin kanin yehuanke kintlaxtlahuiske. Miyake amo kisaske itech in tomexikatlali. Yese yehuanke kilnamiki kachi koyotlahtoli kipia ipatiu. Inon kichihua in axan mochtin altepetlaka noso mexikatlaka ye kipohpolohtihue tonantlahtol noso inantlahtol. Huan ompa Kuatlichan, amo akin tlahtoa tonahuakopa? Amo akin axan. San ome, se. Amo akin. Amo akin. Amo akin. Axkan amo akin tlahtoa nahuatlahtol. Miak tlakatl kineki nahuatlahtol machtis. Inon mihtotikime, huan inon tlakatl kichihuas in temazkali. Inon tlakatl kineki machtis tonahuatlahtoli. ¿Cómo fue que se perdió la lengua en Texcoco? Kenin opolihui in totlahtol nikan Tetzikuko? Tetzikuko. Nehua nihmati pampa in miyake tlaka hualaya, huehka hualaya, huan hualaya kinamakaske tlahton noso kisasakaya. Inonke kisasakaya tlamantli panoya ik Tepetlaoxtoc. Ompik tihmati mochtin onka in motokayotia Otlapehpehualis, ikan kaxtilan tlahtol Camino de Arrieros. Huan ipampa kenin mopapatlaya mochi tlamantli, miyake tlaka amo kiixmatia in totlahtol, kinhualikaya okseki tlahtolme keme otomí, mazateco, okseki, okseki. Ipampa keme amo mokahsikamatiaya ihkuak tlahtohuaya, huelika moaxkatihke in kaxtilan tlahtol. Noyohki ihkuak in nochantlaka ompa itech in noaltepetl hualaya Mexiko, kihualikaya tlahton ipampa kinamakaske. Amo kinkahsikamatiaya in okseki tlaka ipampa ihkuak kintlahtlaniyaya kexki ipatiu se tlamantli. Ohkion huelika moihtitihke in kaxtilan tlahtoli. Ohkion ompa itech in noaltepeu omopohpolo. Ompa Tekuanulco altepetl, kenin opoliu in nahuatlahtol, temachtiki Hermilo? Ipampa miak telpokame huan ichpokame kitemohke okse tekitl nikan Tetzikoko huan ompa Mexiko. Huan kachi kuali kintlaxtlahuiaya. Huan motlapololtihke ika okseki, ika kaxtilan tlahtoli. Intla kinekia tlahtoske ika tonahuatlahtol, amo kinahsikamatiaya. Ipampa yehuanke kichiuke momachtiske kaxtilan tlahtoli. Ipampa kipiaske miak, miak tekitl huan kinyektlaxtlahuiske. Ipan inon san yolik opopoliu in tonahuatlatol. Huan axan tehuan tikneki in ichpokatoton huan telpokatoton tikinmachtiske pampa ma yoliti oksepa totlatol. Oksepa ma moxochiyoti, noso ma oksepa xochikueponi totlatol. Oksepa tlakati. Totemachtikahuan techmahuitekia, techmahuitekia, technakasuilanaya intla techkakia titlatoske ikan tonahuatlatol. Yehuan amo kinekia tehuan titlatoske ikan to, pampa miak tomaiknihuan akmo kineki, akmo kineki tlatoske ikan nahuatl. Kinpinautiaya. Huan nimitstlatlautia, tlen kitosneki Mexiko, temachtiki Juan? Mexiko. Metl, xiktli, ko. En el centro o en el ombligo del maguey. Mexiko. Tlen kitosneki Tetzikuko, temachtiki? Tetzikuko. Tetzikuko. Inon tlatoli nikita sasan tlen kuakualton ipampa te huitz de in tlatoli tlen tlaka, noso tetl. Noyohki tzikoa, tzikoa kanin techkikahua, amo kikakahua, amo yakmo tekahua. Huan ko, in ko huitz in kanin tetzikoa, in kanin se mokahua. Mochtin akinke hualaya nikan kinkualitaya mochi hueyi amantli ken katka, huan nikan mokahuaya. Noyohki pampa Tetzikoko kitekiltiaya keme kaltlapiyan, kaltlapiyan, in kanin aka pano huan kitlatetemolia. Kitosneki keme ika kaxtilan tlatol aduana. Kema. Ohkion, ohkion kitosneki Tetzikoko. Tetzikoko. San kuali. Amo jarillas en el risco. Amo. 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 Amo melauak. Temachtiki Hermilo, nimitstlatlautia, tlen kitosneki Tezcotzingo? Amo mitos Tezcotzingo. Amo. Ikan tohuehuetlatol mitos Tecucunco. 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 Ikan kaxtilan tlatoli kitosneki el pequeño lugar donde está el señorío. Ipampa toteko Netzahualcoyotl ompa yaya mopapakas. Ikuakon, ikuak nikan katka nikan tlanahuatiaya, huan ikuak ompa katka ompa tlanahuatiaya. Ipampa ohkion kitokayotike Tecucunco, el pequeño lugar donde está el señorío o donde está el mandato. Ipan kaxtilan tlatoli. Ohkion kitosneki. Amo Tezcotzingo. Amo Tezcotzingo, melauak Tecucunco. Tecucunco. Amo Texcoco. Tetzikoko. Tetzikoko. Amo México. Mexiko. Mexiko. San kuali. Nimitstlasokamachililia tohueyi temachtiki. Niantin, niantin. ¿Cómo los pueden contactar las personas? Tikinnonotsaske, ma tikinyolchikahuaske ipampa ma hualakan nikan. Ma totlan mosetilikan ipampa tomachtiske, timochtin nahuatl, timochtin topalehuia. Nikan temachtiki Andrés, temachtiki Pichardo, nehua, tehua, timochtin topalehuiske pampa okachi kuali titlatoske. Tisetiliske toixtlamachtil. Kema, kema, kema. Tisetiliske toixtlamachtil ipampa titemachtiske, huan tla tlaton nehua amo nikmati, tla yehuakon kimomachitia, noso yehuakon. Ohkion tihueyaltiske tonantlatol. Axkan nikan tikate ompa inin hueyi altepetl Tetzikuko. Hueyi Nezahualcoyotzin. Tetlal totakon Nezahualcoyotzin. Nikan nanmechtlapaloko, tomaiknihuan, tlasokamati. Tlasokamati. Nos estamos viendo en otra entrevista más, amigos míos. Estaremos en contacto acá en El Rincón. Muchísimas gracias. Tlasokamati. Tlasokamati.